Paunakte bung 29. Kua peuh sala om nak a, genhak teitei hihdamna om loin thakhatin a kisia ding hi. Midiktatte a pun ciangun mite a kipak uh, himah le migilo in vaihawmna a puak ciangin mite a mau uh. Kua peuh pilna itin a pa a kipaksak a, himah le kua peuh kizuakte kithuahpih in a sum a mawk zat bei hi. Kumpipan vaihawmna in gam a hihkip a, himah le kua peuh thilpiak phut teitei in a hihsia hi. Mi in vengte maitang phatin kalsuante adingin len a zaksak hi. Mihoih lo tatlekna ah thang a om, himah le midiktatin la a sa a, a kipak hi. Midiktatin migenthei thu a theihpih a, migilo in huai thei dingin theihsiamna a nei kei hi. Misimmawh hatten khuapi a hal uh a, himah le mipilten thangpaihna a heimang uh. Mipil in mihai a kisialpih le a heh hiam, a nui hiam, khawlna a om kei ding hi. Sisan duh a dangtakin amah mihoih kim a mudah. Huan mitang ahih leh a hinna a zong uh hi. Mihai in a hehna tengteng a gen a, himah le mipil in a genkhia kei a, a khem dai hi. Vaihawm min zuau thu a ngaihkhiak leh a sikha tengteng gilo ahi uh. Migenthei le nuaisiah hat a kituak khawm uh a, Topan a nihtuak uh mitte a sukvaksak hi. Kumpipa ginomtak gentheite ngaihtuah, tangtawnin a mangtutphah a kip ding hi. Ciang le salhna in pilna a pia, himah le naupang amah thuthu a omsakin a nu adingin zumna a omsak hi. Gilote a pun ciangun tatlekna a pung hi. Himah le midiktatin a pukna uh a en ding hi. Na tapa bawlhoih in, awlna a hon pe ding hi. Ahi, na kha adingin nuamna a hon pe ding hi. Mengmuhna om lohna ah mite a zautat uh, himah le kua peuh dan zui a man nuam a sa hi. Sikha thute a bawlhoihin a om kei ding, thei mah le a limsak kei ding. A thute a mangang mi na mu hia? Amah sangin mihai a kipanin lametna a om zaw hi. Kua peuh a naupan a kipana a sikha nuam tat taka kemin a tawptawpin amah tapa hong hi-in a nei ding hi. Miheh in kinakna a toktho a, huan mithangpa in tatlekna a hau hi. Mihing kisaktheihna in amah a lainiam ding, himah le kua peuh lungsim kiniamkhiakin pahtawina a mu ding. Kua peuh guta mi tawh kithuahin amah kha a mudah hi. Nakpitaka ngetna a za a, huan bangmah a gen kei hi. Mihing kihtakna in thang a hon tawi a, himah le kua peuh Topa a muanna koih a bit ding hi. Mi tampin vaihawm mi deihsakna a zong ua, himah le mihing vaihawmna Topa a kipan a hong pai ahi. Midik lo midiktat adingin kihhuai ahi. Huan kua peuh lampi a tang migilo adingin kihhuai ahi. Paunakte bung 30. Agur thute. Masa mi Jakeh tapa Agur thute. Huai mi in Ithiel kiangah, Ithiel le Ukal kiangah, cihtaktakin kuamah sangin ka haizaw a, mihing theihsiamna ka nei kei. Pilna ka sin nai kei a, Misiangtho theihna leng ka nei kei, a ci. Vanah kua a kahto ta in a hong kumsuk a? A khuttum sungah kuan huih a lakhawm ta a? A puansilhin kuan tuite a tun a? Leitawpnate kuan a hihkip ta a? A min bang ahia, huan a tapa min bang ahia, na theih leh? Pathian thu citeng ettel ahi. Amah a muangte adingin lum ahi. A thute ah behlap ken, a hon sal dia, zuau thei a muhin na om kha ding hi. Thupil dangte. Thil nih kon ngen, ka sih ma-in huaite hon kitheihmawh bawl ken. Bangmah lo le zuau kei a kipan gamlapi ah suanin, gentheihna hiam, hauhsaknate hiam hon pe ken, kei a dia kiphamawh anin hon vak in. Huci loin zaw ka khamin nang kon kitheihmawh bawlin, Topa kua ahia ka ci kha ding hi. Ahih kei leh ka genthei in, ka gu in, ka Pathian min thanghuai takin ka bawl kha ding hi. A pu kiangah sikha gense ken, huci loin zaw nang a hon hamsiat dia, mawhtansakin na om ding hi. A pa uh hamsiat suan khat a om a, a nu uh vualzawl lo. Amau mitte a siangtho suan khat a om a, ahi a lah a nitna ua kipan silsiang loh ahi uh hi. Suan khat a om a, aw, a mitte uh sang hahina e, huan a mitkhu vunte sansakin a om hi. A hate uh namsau bang le a hate uh temta bang suan khat a om uh. Lei a kipana mi genthei le tasam mite laka kipana nekbeina dingin. Vot in tanu nih a nei a, hon pia in, hon pia in ci-in kiko a, thil thum lungkimsak theih ngei lo a om uh. Ahi, li, hun e ci lo, han le sulhut, leitui ahih lungkima om lo, huan mei, hun e ci lo. Mit a pa nuihsan le a nu thuman musit, guam va-akten a tawm ding ua, muvanlai noten a ne ding uh hi. Thil thum kei adinga lamdang lua a om ua, ahi, ka theih loh li. Huihkhua-a muvanlai lampi, suangpi tunga gulpi lampi, tuipi laka long lampi le pasal nungak tawh a lampi. Huai mah bangin angkawm hat numei lampi ahi. A ne a, zapi-in a kam ka a, gitlohna ka hih kei, a ci hi. Thil thum ziakin lei a ling a, huan thil li a puak zawh loh ziakin, sikha kumpipa hong hih lai leh mihai an kham lai, numei huathuai takin pasal a neih a, sikha nungakin a pi a luahin. Leitungah a neu thil li a om ua, himahleh a pil mahmah uh. Miksite hat lo ganhing hon ahi ua, himahleh nipi lai-in a nek ding uh a sutuah ua, kawlsazawte hat lo pawltak ahi ua, himahleh suangpi hengah a inn a bawl uh hi. Khaukhupten kumpipa a nei kei ua, himahleh a honhonin a vekun kilemin a pai uh. Innhikte na khut a na tawi theih ahi ua, himahleh kumpipate innpite ah a teng uh. A pai ciang ua thupi thil thum a om ua, ahi, a pai ciang ua thupi li. Humpi nelkai, gamsa laklaka hat pen, bang mahmah ah a kihei mang kei hi. Kidona sakol, keltal leng, huan kumpipa a mite ma-a pai. Na kiletsak a, haitaka na gamtat leh, ahih kei leh ngaihtuahna gilo na neih leh, na kam tungah na khut koih in. Nawitui pei-in nawitui dat a omsak a, nawitui hekin sisan a suakkhesak. Huci mah bangin thangpaihna paisuakin kilaina a omsak hi.